Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲakafosina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, i wane hunkuna video ra da ni gan dalalala, i ka no i ma cabe araŋ se hari fo kaŋ gonda mamaci. Hari wane wo, za ni to ka a te ni seleero ra, inshallah, ni wane corey ni ga i no mamaci gumo, i ga ni hã mate kaŋ cine ni te ka wane wo te ni wane seleero, inshallah. Inshallah, kaŋ manci nda kuukandiyaŋ, sohõ i ma furo i wane video ra. Hala ba i ga furo i wane video ra mo, i ga ŋwaaray ni ga alfarma, da hunkuna ga ci ni wane chaîne wane ra kaayaŋ sintina, ni ma naani s'abonner boŋ, ma naani s'abonner boŋ. Araŋ ma video partager araŋ wane ɲakafosinay se ngey wane WhatsApp group ra, Facebook ra, Telegram ra. Waati kulu kaŋ cine araŋ na video guna ka ban, araŋ ma si diɲa kambe ɲa wo-din kaŋ araŋ go guna beene, araŋ ma kambe ɲa wo-din naani i se. Araŋ wane kambe ɲa wo-din naaniyaŋ, nga no ga cabe video kaŋ i go ga kande araŋ se go ga kaanu araŋ se. Wo-din mo no ga naŋ i mo ma kande araŋ se video taji. Kaŋ manci nda kuukandiyaŋ, i ma furo i wane video ra. Ok, mashallah, mate kaŋ cine i ne araŋ se, ma haya, ifo no haya kaŋ i ne i ga cabe araŋ se? Mate kaŋ cine ni go ga di ni wane seleero daabula, da ni na candi ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di a go. Ni ga hin neewo couleur kwaara wo, ni ga hin ka a barmay ka te icire wala iboogu wala mate kulu kaŋ cine. Hala ba ni foota bumbo, da ni ga ba, ni ga hin ka ni wane foota daŋ neewo, kaŋ za ni na candi ya-cine ni wane foota hinne no i ga di. Amma da bora te ya-cine, bora si di ni wane foota. I ga bay kaŋ wane, i boro jama ra boro boobo, i ma ne kanandi hinka ra, i ma ne kanandi fa kulu marganta, i si bay mate kaŋ cine ngey ga te ka wone te. To, inshallah, hunkuna i ga cabe araŋ se mate kaŋ cine i ga ne. Amma hala ba i ga mate kaŋ cine i ga te nda, i ga furo i wane Google Play Store ra, i ga koy ka application fo télécharger, application wane no ga araŋ no daama araŋ ma koy wo-din te, inshallah. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ i ga furo i wane Google Play Store ra. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, a nga ne neeya, i ma furo a ra ya-cine. Da i furo a ra ya-cine, mate kaŋ cine i ga ne neeya, recherche wo do, ni ga ka ne, ni ga hantum Power Shade. To, mate kaŋ cine wo-din, ma lancer ya-cine. Za ni to ka a lancer ya-cine, ni ga di a ga fatta ni se ya-cine, da ni guna ni ga di boro zambar zangu, boro zambar waranza cindi taaci no na application review, jiiri 3 me ka koy beene ga hin ka application télécharger, boro miliyon 1 dake beene no na application télécharger. Ya-din ga i ga bay kaŋ application no kaŋ gonda matakaŋ muhimmanci. I wo déjà i na application télécharger, da ni furo ne ni ga application télécharger, ni ga a installer. Sohõ i wo ga fatta a ra ya-cine, za do kaŋ i wo ban ka déjà a télécharger. Sohõ i ga furo application ra, i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka goy nda, inshallah. Ma hin suuru. Ok, mate kaŋ cine araŋ go di, application mo hara ne ya-cine, da ni na télécharger, mate kaŋ cine a ga afficher ni wane écran boŋ ya-cine. Sohõ i ma furo a ra ya-cine. Za i to ka furo a ra, a ga cabe i se ya-cine, sohõ a ma ye ma tamma ka neewo ganda hantumo do ya-cine, ma naana ya-cine. Da a kande ni se talla wane ya-cine, ni ga a ganandi, za application free wane no i go ga goy nda, i mana nooru bana, wo-din se no a go ga kande i se talla ne, ni ga feeri ya-cine. To, za ni to ka ganandi wo-din, da ni na talla ganandi ya-cine, a ga cabe ni se ne haray, ni ga di bouton izeyaŋ kulu, ni ga ka, ni ga i kulu tunandi. Za sintina day, i ma ka i ma beene wane naana ya-cine, a ga cabe ni se ya-cine, ni ma ka ma naana ya-cine. Ni ma ye ka ka ihinkanta do, ma naana ya-cine. Da a cabe ni se ya-cine, a ga ni sambu ka konda ni wane seleero haray, ni ga di a kande ni se hantum boobo wo do, nango kaŋ a ga ba ni ma naana, ma naana ya-cine, ma ka ma naana wane, ma naana ya-cine, ma wane mo tunandi. Da ni ga ban, sohõ koyne a ga ye ka kande ni neewo ganda wano din, notification, nga mo ni ma ka ma naana ya-cine. A ga cabe ni se, a ga hantum boobo cabe ni se ya-cine, ma furo a ra ya-cine, nga mo ma tunandi ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di. To, za ni to ka a tunandi ya-cine, ni ga ni wane écran wo candi ya-cine. Za ni di i na candi ya-cine, araŋ ga di kaŋ écran wo wane, i wane daabula wane kuleero barmay. A sintin ka barmay. Sohõ mate no ni ga te? Ni ga ka ne color, color kaŋ ni go ga di, ni ga ka ne, ni ga furo a ra ya-cine. Za ni to ka furo a ra ya-cine, da ni ga Za ni to ka furo color ra ya-cine, ni ga candi ka ne nangu kaŋ ni ga di i ga daŋ neewo background color. Background color, ni ga naana ya-cine. Za ni to ka a naana ya-cine, sohõ a ga kande ni ne ya-cine, sohõ neewo ni ga ka ka fizo ga ya-cine. Ni ma candi kuleero kaŋ dumi ni ga ba. Da icire no ni ga ba a ma te ya-cine, ni ga candi. Da isay mo no, ni ga candi ka day kala a ma ka waŋ kaŋ boŋ, kuleero kaŋ boŋ ni ga ba ya-cine. Sohõ i ma ka day i ma naana ya-cine. Da ni naana ya-cine hinne, ni ga na apply. Sohõ za ni to ka candi ya-cine, ni ga di kaŋ se wo-din a goro ni wane écran boŋ ya-cine. Da ni ga ba mo foto no ni ga ba ma dake a boŋ, mate no ni ga te? Nangu kaŋ ni di i daŋ ni se custom background image, ni ga ka ya-cine, ni ga furo a ra ya-cine. Amma nga wo doole kala ni ma nooru bana se, ni go ga di nga wo, i ne doole kala boro ma nooru bana se hala ni ma du ka koy no-din, inshallah. To, inshallah, mate kaŋ cine i ga a te nda ne, kala i ma ne araŋ se assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba ni wane hantumay kuleerey kaŋ ga afficher ni wane, da i na message samba ni se, da ni ga ba ma hantumay kuleero barmay, ni ga hin ka furo ne ya-cine, ni ma fizo ga hantumay kuleero kaŋ dumi ni ga ba, mate kaŋ cine ni go ga di ya-cine, ni ma apply ya-cine. Sohõ za iri na candi, ni go ga di hantumay kuleerey mo, ngey no, ay barmay ya-din. Hari boobo day go a ra, iri sinda lokaci kaŋ ga kay ka hin ka cabe araŋ se hari kulu, amma iri cabe araŋ se wo-din day, kala iri ma ne araŋ se assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.